Savîz qu' dins dès tins qu' nos ratayons avint dèdja rovî, Walonîye èsteut on vré grand paradis ? Lès bièsses î vikint come dès djins. Èt sins problème di s' comprinde, di chûr : nolu po causer ôtrumint. Tèrtos djâzint avou l' min.me accint. Ç't-après-non.ne-là, i lûjéve lès cwate solias. Èt l' paujêre Nwâre-Sipène fiève plandjîre, stindûwe dissus l' yèbe, dilé ç' qu'èle èst div'nûwe, mon... Qui mèt-st-on... Nén possibe di fé plandjîre tranquile vêci. Mins quî volà-t-i don là ? Ardant, ardant, Nwâre-Sipène, vos d'vèz aler vîr ç' qui s' passe vêla dins l'... Il èst assez coradjeûs po m' vinu cwêre, mins si dj'a dandjî d'on côp d' mwin, i n'èst pus là. Èst-ce qui dji m' va wasu rintrer d'dins ? Mins qu'èst-ce qui dj'a fwin ! Avoz one saqwè à mougnî avou vos ? Dj'a fwin ! Vos n'avîz nén l'aîr d'yèsse d'avaurci, vos. Nonna, dji vén d' bén lon èri, dès monts. Dji m'a pièrdu. Èt dj'a fwin, dj'a fwin. Dji m' va vos mwin.ner à on-aube à cûtès peûres. Vos-alez vîr, c'èst bon po li stomak. Ardant, ardant. Volà, nos-î arivans. C'èst vré qu' mi ètou, dj'ènn' a m' sô d'ètinde vos boyias grûler insi. I gn-a qu'à s' sièrvu. Dès bèlès cûtès peûres bén meûres. C'èst vré qu' c'èst bén bon. Èt qu' ça rimplit li stomak. Mins dj'a co fwin quand min.me. Wêtîz à vos, l'aube èst macralé. On n' pout nén mougnî dès cûtès peûres droci. Quand on-a fwin, ç' qu'èst da mi èst da vos, èt ç' qu'èst da vos èst bon po mi stomak. Lès-arnaujes, i sont là à scroter, mougnî mès frûts. Vaurins, scroteûs, francs tigneûs qu' vos-èstoz, nén l' drwèt d' vinu rober dins m' corti. Vos n'alez tot d' min.me nén fé dès mizéres po saquants frûts mougnîs pa one djin qu'aveut fwin èt qu' lès boyias grûlint. C'èst ç' qui nos-alons vîr. Abracadabrou. Vos-alez pèter èvôye, vos. Alez, abracadabrou, zoup là. Dj'a mau m' vinte, dj'a m' tièsse qui toûne. C'èst vré, nos-èstans fwârt wachotés, chal. Dj'a dins l'idéye qu'on toûne su place. Vèyez, nos n'èstans nén lon èri. Volà nosse camarôde qu'arive. Rèvèyez l' p'tite Michète, èle sayi, èle dwèt sièrvu à one saqwè. Wêtez, wêtez ç' qui vos fèyez, dins l' djète qui s' ritoûne. Mins i n'èst nén tchêr, dj'a peû. Ouf, vos v'là chapé, c'è-st-eûreûs. Alez, ardant, vos-î èstez. Sé nén por vos, mins mi dj' comince à yèsse naujî. Oyi, i nos faurîve one miète dwârmu. Nos tchèyans ! Nos v'là tchèyus. Nos n'avans pus qu'à ratinde qu'i fèye djoû. Mins mi, dj'a fwin. Mi, dj'a fwin. Maugré tot, vos-avèz bén dwârmu. Bon, mins dji m' va aler taper on-oûy à l'êr. Li lond'mwin, al pikète do djoû, Bèric va taper on-oûy dissus l' vij'nauve. Qu'èst-ce qui c'èst qu' cès blèwès fouyes ? Dès fouyes ? Nonna, c'èst nén dès fouyes, c'èst dès-orèyes di blèwès robètes qui s' lèv'nut èt bén râde si daurer dissus nosse... Èt leû fé peû avou dès stokasses bastons. Èstèz nos prîj'nîs. Â, poqwè ? On n' vos vout pont d' mau, nos-ôtes. On n' vos-a rén fét. Têjèz-vos. Têjèz-vos, vos-alez roter drwèt. Èt nosse mêsse Robète vos va vôy èt dècider di qwè fé avou vos. Loyîs, nos deûs camarâdes ont stî mwin.nés viè on trô muchî dins lès bouch'nis'. Bèric, li, a co pèté èvôye èt s' mète à yute. Po l' momint, nos n'avans qu'à chûre èt fé ç' qu'on nos dit d' fé. Ouè, ça n'èspêtche nén, mi dj'a fwin. Nos-èstans todi d' corwéye po boudjî ç' fayéye pîre, pèsante come nén deûs. Quand i 'nd-a pus, i 'nd-a co. Èt mi, dj'a fwin. C'èst vêci qu' vos vikoz ? C'èst bén plêjant. Têjèz-vos ! Avancez ! Vos n'èstez nén fwârt amichtauves. Â bén, on va vîr ça. C'èst vos l' mêsse, chal, ça va. On n' vos vout pont d' mau. C'è-st-ène macrale qui nos-a èvoyî chal. Ène macrâle. Èt ça fêt dès razans qu'èle èst après nos. Èle vout todi nos taper dins sès casseroles èt fé ripaye avou nos. Adon, nos-avans quité nos maujons. Nos-avans bagué èt v'nou nos mète a yute. Mins ça n'a nén duré. In djoû, gn-a in dragon, in fèl dragon, qu'a v'nou. Il èst todi ètou après nos. Èt nos-èstans oblidjîs di nos muchî dins lès trous, dins lès trous pa-d'zos lès tères. Nos-èstans a nos rintèrer, chal, dispûs dès razans. Â, si vos v'loz, on vout spouyî, nos. Èchone, on pout rèyussi a s' rinde mêsse do dragon, èt p'tète mème dèl macrâle. Nos-alans nos-î mète, èlzî doner in côp d' mwin. D'acôrd ? Oyi, mins mi, dj'a fwin. Après vos plénes platêyes di racènes, mi vinte èt mi stomak bén rimpli, dji su d'ataque, wêtans ça. Èt qwè, nos nos-î mètans ? Bon, nos-alans vîr ç' qui nos pouvans fé. Po cominci, i m' faurè mi rinde compte do fiche nôve. Nos-avans ène pwate di sôrtîye. Vinez, nos-alans vos l' mostrer. Trochène pôjêre droci. Oyi, mins wêtez tot d' min.me a vos. Dispêtchèz-vous, mi d' comince dèdja a awè fwin. Min.me di d'ci, dji n' vwè rén. Èt mi, vos n' mi vèyoz nén ? Dji n' mi ratindeu nén a vos vèy si rade. Insi, vos m' dijoz qui nosse macrâle djate n'èst nén lon èrî di d'ci. Ây, vinez. I n' vos faut nén awè peû, on-z-î èst bén wachoté, mins anfin, on-z-èst rèsbé come i faut. Nos n'èstans nén si wachotés qu' ça po fini. Oufti, li dragon ! Èt dji n' va tot d' min.me nén mori l' vinte vûde. Ardant, pètans èvôye ! Dieu, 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 il èst todi drî nos ! Dji m' bastoye prèsse a li taper so l' mouzon. Ène crâye dins lès monts, muchans d'dins. Nos-avans passé oute. Nén moyén d' dwârmi tranquile vêci. L' dragon a d'mèré aroké dins l' crâye. Bah, vos, vos-è conèchèz dès trôs pou s' muchî d'dins. Wè, mins dj'a fwin. Bon, bah, dj'a ène idéye, nos-alans nos rinde mêsse do dragon. Vola, nos-alans tèchî ène grande tchaussète èt adon l' fé prijonî. Tèrtous a l'ouvrâdje. Nos-avans bén compris. Èt alans ramasser brâmint dès cwades. C'èst ça. Dispêtchèz-vous. P'tit bokèt pa p'tit bokèt, notez ça, notez ça. Béric, alez don taper ène ouy a l'uch èt vîr èwou s' trouve li dragon. C'èst come si c'èsteût fêt. Dji n' vwè rén, mins dj'ètind ronfler. C'èst ça, ronfèlmint. Il èst ocupé à dwârmu. Nwâre Sipène, dragon èst ocupé à dwârmu. Nos d'vrins-è profiter. Ardant, i nos faut quèrtî l' filé dins l' jape. Tant qu'i dwât, i faut è profiter. Èt nos satchans, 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 èt nos satchans todi. Nos n'avans pus qu'a ratinde. Dragon èst co là à dwârmu. Èt èn tièr. Il èst tins. Ardant, ardant, i faut satchî fwârt, i faut l' tègnir. V'là, v'là don. Bin, asteûre, dji va m'ocuper dès crotés. Èt où sont-i don ? Dji m' va mèch'ner dès-aubussons pou vîr au lon. Dji n'a pus qu'a lès taper dins in bon feu. Èt v'là. Qwè ? Is-ont trové lès robètes èt s' mètent avou zèles ? Èt is sont ocupés à fé prij'nî l' dragon ? Ça n' si va nén passer insi. Wêtez à vos, lès v'là qui rad'dent au feu. Oufti, ça fêt tchaud s' coûp. Fètez, ratez-vous. Ouf, ouf. Mins qu'èst-ce qui m'arive ? Voilà. Dragon s'a ène miète rapaujî, mins dji n' vwè pus. Alez, fifîyes, dansez pour mi. I m' faut co asticoter ène miète li feu. Dins l' lune-là, dji m' va trover in tchampion d' macrâle. Voilà, dji don, la ridondelle, la ridondelle. P'tit tchampion, fièz vos' brâce. P'tit tchampion, fièz vos' brâce. Abracadabra, barbare. Ah, l' dragon qui s'a rap'titi. Wétez, wétez. Nwâresipène, vos-èstez chapé. Dins mès brès, camarâde, dins mès brès. Èt l' dragon qu'èst tot p'tit. Mins dj'atandu si doûs, mi, dj'atandu si doûs, mi. Dou, dou. Gn-a ène saqwè qu'a mau toûrné. I m' va faleû tot r'comincî. I m' faut trover l' bon bouton po tot r'bén rarindjî. Ç' côp-ci, ça va daler mia. Voilà, dji m'è va fougnî dins lès travaus là-d'zos. Abracadabrou, bardavdibrou. Qu'èst-ce qui s' passe co ? Mins m' v'là co à ratchî do feu. À deûs, i m' faut deûs. Qué buwéye, on vré brouyârd, èt on dîreûve qui nos-avans candjî d' coleûr. Bén eûreûs, vosse bon fond n'a nén candjî avou l' coleûr. C'èst l' macrale qui dwèt yèsse drî totes cès manigances. Soladjîyes èt bén binaujes, lès robètes djouwenut à voler. Èt dins s' trau, l' macrale èdaume ène novèle atake. Dou, dou, mè v'là co à candjî d' coleûr. On dîreûve dès boles di rodje sav'néye. Bloup, bloup, bloup. Après tot, l' bleû vos va bin ètou. Si nos-alîn' on pô pus lon, èt vôye s'i n'a nén moyin d' nos mète à yute. Èt oû l' macrale si pôreûve bin mouchî ? Dou, dou, qu'èst-ce qui s' passe ? Mès-éles div'nut pèsantes. Nos tchèyans ! Nos-èstans tèrtous è l'eûwe ! Tot l' monde va bin ? Nos surnadjans tèrtous, mins Mêsse Robète a tchèyu fwèbe. Èt oû èst passé Mêsse Robète ? Dji plonke èt wétî après li. Bloup, bloup, bloup. Dji n' vou tot l' min.me nén l' lèyî s' nèyî. Qu'èst-ce qui c'èst ça, là ? V'là on bin gros pèchon qui vint nos dîre bondjoû. Èt bin non.na, i s'a sinti disrindjî èt i nos-atake. Sayans d' nos mète à yute drî lès grossès rotches vêla. C'è-st-on fèl, èt vrémint mau toûrné. Pwèl-è-l'êr lès vint aspouyî èt s' doguer à grands côps d' pougn su l' monse. V'là, z-èstez chapé, Mêsse Robète. Asteûre, on côp d' mwin à Pwèl-è-l'êr. Dou, dou, à deûs, vos-èstez lès pus fwârts. Abracadabrou, à fwace di tot rater, dji m' va fini pa mwêt. Ça n' si va nén passer insi. Lupî, frére d'Èptapus, v'nez m' doner on côp d' mwin. Ène saqwè d' mau à fé, èt dji seû d'atake. Dragon èt loup, mins mi dj' seû prîjonî asteûre. Bloup, bloup, dji comince à yèsse coûrt d'alin.ne, dji manque d'êr. Mirauke, v'là dès bleûwès robètes qu'ariv'nut avou dès botèyes plin.nes di boune êr. V'là qu'èst co mia, on grand coûtia. Asteûre, dj'a d' qwè m' disfinde. V'là tranquile, i rintère è s' maujone. Bloup, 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 bloup. Lès v'là qui rariv'nut, lès v'là. Rindez-vos compte, gn-aveut on grand cofe qui flotéve su l' basse. Èt nos-avans trové d'dins tot ç' qu'i faléve po vos v'nu édî. Dji n'a nén co dit m' dérin mot, dj'a co dès-idéyes. Abracadabrou, do bwès do brou, lès v'là candjîs. Ène grande gwârdjîye di vièrzin èt zoup là. Dji m' va poleûr daler lès vôye su place. Lès v'là qu'ariv'nut. V'là ène grande île. Èle chène paujêre. Nos-alans poli nos-î ripwaser. V'là qui va rapaujî lès grûl'mints dès boyas da Pwèl-è-l'êr. Hin, hin, hin. Profitez-è, nos-alans rîre. Alans taper in-oûy dissus l' vich'nauve. Waye, li grande coloûte. Èle n'a nén l'êr amichtauve. T'nez-vos bin, dji vos va chaper. Gripans pus hôt, l' grosse pîre su s' mouson va l' ralanti. I s' passe ène saqwè d' nén catolike avaur-là. Oufti, l' grosse coloûte. Ça n'a nén manqué, avou m' coûtia, dji l'a fét pèter èvôye. Vos-èstez ène pitite bistoke come sov'nance. Grâces, c'èst fwârt djinti d' vosse paurt, mins i parèt qui Pwèl-è-l'êr s'a pièrdu. Èt min.me qu'il a tchèyu dins in trô. On l'a ètindu huchî. Bon, bin, nos-alans couri après li. Po dischinde, ça va, mins po griper, ça va yèsse deur. Pwèl-è-l'êr, on p'tit pus profond. Ène chète, dji vwè ç' qu'il a pinsé, ç'astéve ène rèssêre po d' l'amougnî, èt s'î muchî. Dj'a sén dji n'in.me lès vôye. Ène solide cwade èt on nuk qui ride. On lapin qu'èlle a trossé. Èt qu'èst-ce qui m' sère là ? Vinez don avou mi. Hin, hin, hin. Nos-alans rîre, nos-alans bin nos-amuser, nos deûs. I fét cûre di l'eûwe, i vout m' fé boûre didins. Tant qu'il a l' dos toûrné, dji m' va pèter foû lon èrî. C'èst l' macrale qu'a candjî èl mouchon. Èle èst djolate, drîmez, dji va mète lès pîds èl fètchêre. Dj'a wangnî ène miète di tins po rèchî foû. I gn-a nin moyin di r'griper, nos-alans vîr ène miète pus lon. Satané, ça flêre. Ça flêre lès caboulêyes. Asteûre, di l'eûwe, dji m' va daler vôy s'i gn-a moyin d' passer. Bloup, vinez, plondjîz avou mi, i gn-a moyin d' passer. Dji n' wè pus rin, va-t-i mi po l' chaper. Vos n'îrez nin pus lon. Asteûre, l'eûwe èst bin tchôde. Vos-èstoz dispièrté ? Vos-alez vîr ç' qui vos-alez vîr. Vos-avoz candjî Robète ? Oyi. Oh, rodje, ça done on costî come dj'èl voleû. Avou ç' tchèpe-ci, dji m' va tot canache. Vos-alez d'mèrer rèssèré bin au tchôd. Ça n'a nin stî trop deur po passer oute. Vos-avîz réson, ça sint bin l' cûjène. Èh, mins ça m' done co pus fwin. Dj'ètind qu'i r'vint a sès-èsprits. Dj'in.me li vanîye. C'èst tot, vola. Oufti, lès grands dèzèwés ! Nin moyin d'aler co... Lès deûs sont foû di m' vôye. Asteûre, dji m' va m'ocuper dès-ôtes. Tot èst tranquile èt pôjêre. Maugré tot, dji n' mi sins nin a m'-auje. Oh, onk di nos camarôdes qu'èst la stindu, èt il èst tot rodje. C'èst mi, li p'tit mayin qu'aveûve stî fêt prijonî pa l' macrale. Èt macralé, dji m'a tot d' min.me chapé. Vinez par-ci, èt sins pont d' brût, èle n'èst nin lon èri. Alôrs, a d'djà, Nwêre Sipène èt lès-ôtes. Hi, nos-ôtes, quéyèt ! Hi, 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 dji vos-a bin yeû. C'èsteûve li macrale candjîye è robète. Èt lès-ôtes, qu'èst-ce qu'i fêynut ? Hi, hi, hi. Asteûre, c'èst l' mouchon qui dji m' va prinde. Ouh, ouh, Éric. Tins, on muche, èt ça vint du trô. Dji m' va daler vîr. Dji seû tot frèch. Hin, l'Aubusson, tot èst bon. È v'la onk po s' rinde mèsse do dragon. Hé, hé, il a min.me on p'tit goût d' neûjète. Dji l' sin bin, ç' côp-ci, tot va roter a m' môde. Vêci, vêci. Dwârmez, dwârmez, chûvez-m', chûvez-m', dwârmez. I va fé tot ç' qui dj' va li dîre di fé. Èh, qwè, dji trébuque. Dji dwâme tot stampé. Oh ! Nos-alans tot l' minme fini pa rèche foû d' vêci. Dji m' va daler l' mète, ça y èst, dissus l' boyau d' rotche. Vola, vêci vos-èstez bén a yute, dimèrez bén tranquile. I n' mi dimère pus qu'a dischinde, èt r'trover mès-agayons d' sorcîre. C'èst malaujî. Ah, dji pièpîye, dji lâche, dji tché, ah. Aïe, oyi, bardaf. C'èst bén Éric qu'on-ètind causer. Nwêre Sipène. Alez, il èst tins d' ritrouver l'ér libe. Rèchans foû d' châle. Li sôrtîye dwèt yèsse par la. Nos n'avans nin vèyu l' tins passer, i fêt nût asteûre. Nwêre Sipène, gn-a l' dragon qu'a stî mète èl macrale au-d'zeû dèl boyau d' rotche. Èle a tchèyu, i nos l' faut sognî. On m'a bén sognî. Bah, c'èst tot naturèl, in don. Vavoye, c'èst bon, avou mi, dîj cint qui cante, èt tot m' mwêfon qui va. Oufti, èl sorcîre qui rabèlit. Oufti, asteûre, èle èst a m' gos'. Dj'a dins l'idéye qu'asteûre vos-alez vos bén ètinde, mins dji m'èrva. Arvoûy, mès robètes. Èt bén arvoûy, on va vos bén r'grèter. Arvoûy, èt pwârtez-vos bén tèrtos. Ç' n'èst nin trop ça. Èst-ce qui vos mèrlins n' sont nin bons à mougnî dins vos casseroles ? Vola, c'èst fini. Qu'a ç' qu'i faut d' briquètes èt d' broquètes, dins lès-îles Ènaude, ça va bén. Arvoûy.